DPRD Tampungang Lawọ, i amang Michael Tungari, i inang Tungari Suyunus, těmbonangu meungu rimpuraeng mamenong kati, těmbonangu jamaatu Mawu nasěmbau, su kasasěmbautangu gaheda-gaheda su Indonesia, naene, suku datong Lenganeng, lembone, su taloarang jamaatu GMIST Syaloom Lenganeng. Wakil Ketua DPRD Kabupaten Kepulauan Sangihe, Bapak Michael Tungari bersama Ibu Tungari Suyunus, Camat Tabukan Utara, rombongan peserta sidang MPL PGI tiba di Kampung Lenganeng, di Persekutuan Jemaat GMIST Syaloom Lenganeng, dan berkenan diterima secara adat. Menginsomahe sake. Kata-kata adat menginsomahe sake. Salamate nawuna. Tarima kase nasahampi. Menanu melangu DPRD Tampungang Lawo, niringanengu tembonangu rimpuraeng mamenong kati. Salamate nahensomangeng suku datong Lenganeng. Nionto su ampelu banalang Duata. Gaheda peniporongan tumbagu dariage, nasahampi su tampungang maehese, kere more, nitendaeng bawone negensa ure. Ku tempang ke sengkatempang, daleng su waleng nioba su Ruata, tatempang tawe kurange apa. Kai su rimang Duata sentinia mang maturende. Megaganding, megaganding sahune, mesa sahune. Megaganding muratune, lulua sumarambene. Bangsela! Leadateng timbang tumalangu DPRD Tampungang Lawo. Su orase ini kami ege balaga-balageng. Natampung nahengke u tarima kase su tengong Mawu Ruata. Dingangu nau murasi, nagiong kaliomaneng. Ku manakaeng paporong kube tenadu. Ini kai tialang kasasarao naung. Ore lain apa tiala. Pehiking kawanua. Terima kasih. Are ini kai bawandang. Dingangu adate taku ipasang. Su inang bansana darkade elo. Bawandang ini makatatialang. Lahekida kasasembau, tatampung anau sembau, daliwira palengkone. Kahumang dorong sarang mahensombange. Su elo sua ketung elo mapia. Kere nilunangu selambungang. Naung pendang maruensang. Ini naon tai su leba u kere pinegahago. Narengkang suku mitang kere nilonsange. Wani mue. Kenangko nai dangeng. Dangeng nai kaiang su kadera ure. Lohong tahu deli. Dingangu salamate. Wakil Ketua DPRD bersama Ibu, Camat Tabukan Utara, rombongan peserta sidang MPL PGI dan hadirin sekalian dipersilakan memasuki ruang tamu untuk mengikuti acara selanjutnya. Hadirin diundang berdiri. Mamin dura. Penghormatan adat. Umiangke dorong pinudi. Pinudi dorong sarang karang kere. Hadirin dipersilakan kembali. Butuamu tamo dumoro panawan buata. Menyerahkan kue adat tamo oleh Ibu Junice Elizabeth Sasundu. Mendae tamo bawangi i inang Pandita Femi Salikode. Menerima kue adat tamo oleh Pendeta Ibu Femi Salikode. Adate i sesalu sukan ungai mai ese. Ia manampau tarima kase. Su kawi ni aroho jamaate. Magurang, dario, ese dingangu bawine. Sengana rakan kamo, sumana malangu jamaate. Ku takurai kamo, daruase. Tapi du dari aje, makoa katahulending sembanua, sentata ulangi, sentendemu dunia, tarima kase. Manga gagurang, ana u sembau ikakendage, mahi e i kite megause aramatu Mawu, su tatau kasasembaukang su penanembah sumaru kade ini. Su ralungu arengu Ruata i Amang, Ahuse Yesus Kristus dingangu Rohke Susi e. Amin. Karalu sema engkau wako si kite kebi apang natangko u suana lang Ruata. Bau medalo ore manembah datung dalam. Jamaat maiang kapia. Su taloarang sasamara mawantuge lulia ge sorasa ini. Gelikang tempo bau samperu manga wawine jamaat. Bersabda kepada kami, kami anak-anak-Mu telah sedia untuk mendengarkannya. Dalam nama Kristus Yesus, Sabda yang hidup, kami berdoa. Amin. Bahan pembacaan Alkitab yang diberikan kepada saya berdasarkan bahan bacaan dari Gereja Masehi Injili Sangihe Talaud dari Mazmur 44 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-9. Yang menyatakan: Untuk pemimpin biduan. Dari bani Korah. Nyanyian pengajaran. Ya Allah, dengan telinga kami sendiri telah kami dengar. Nenek moyang kami telah menceritakan kepada kami perbuatan yang telah Kau lakukan pada zaman mereka, pada zaman purbakala. Engkau sendiri dengan tangan-Mu telah menghalau bangsa-bangsa, tetapi mereka ini Kau biarkan bertumbuh. Suku-suku bangsa telah Kau celakakan, tetapi mereka ini Kau biarkan berkembang. Sebab bukan dengan pedang mereka menduduki negeri, bukan lengan mereka yang memberikan mereka kemenangan, melainkan tangan kanan-Mu dan lengan-Mu dan cahaya wajah-Mu, sebab Engkau berkenan kepada mereka. Engkaulah Rajaku dan Allahku yang memerintahkan kemenangan bagi Yakub. Dengan Engkaulah kami menanduk para lawan kami, dengan nama-Mulah kami menginjak-injak orang-orang yang bangkit menyerang kami. Sebab bukan kepada panahku aku percaya, dan pedangku pun tidak memberi aku kemenangan. Tetapi Engkaulah yang memberi kami kemenangan terhadap para lawan kami, dan orang-orang yang membenci kami Kau beri malu. Karena Allah kami nyanyikan puji-pujian sepanjang hari, dan bagi nama-Mu kami mengucapkan syukur selama-lamanya. Berbahagialah kita yang mendengar sabda Tuhan dan melakukannya dalam kehidupan hari lepas hari. Su karamunane marupa manusia si kite kini. Ini wale seng tempone seng suaketune munara seng su totona. Memang mentang dari suka timpang. Ada teri sesuatu kira-kira dalam bangsa nasa kami patiku ana u kawanua. Maneta kau mata bonang e. Ore lai kami patiku ana u kawanua. Naitu tuhu era orang su arang tampungan. Bulude marange ini ralengang. Beda e masana niliu. Mau batu e berang kanarang saloba e kere intang. Bou marau naramahi lewo tahanusa. Mang lain nanondong pato. Nedarang sengkanau. Naitu kihile pedara. Gihile pedarame nati nalung nakau he susah helo ini tempone seng suaketune. Luminto e su kudatong u Lenganeng. Su kugenangu jamaatu GMIST Syaloom Lenganeng. Adamate ipesombang kakendage ipedingang hombang pakarau. Duaka, dumani. Kamageng pia dawera mateti kasihe kora de dala kanawo su entana. Kasapua sarang langi tau waline pesasirungang ore lai pekakelungang. I Ghenggona su ralung Ahuse Yesus Kristus kai liung kawasa. Kalawo ana singkatau de adate. Wade pai kelaeng bou marau ke pia posa tinete tatu bone masu hampa. Pia bine nisawu si bongo mode dakulu. Wade kelaeng bou marau pai ke kalu nanging. Kalu nanging, kalu nanging, kalu meke kahakiang kelanginge mode tau mode dau. Tatinya neng maka wongo irali tahte ipelo mata tamarahi mo empelokang. Ore wade ke kalu nionto yuku madelu. Nisalu huige ko narangi nihiking su kapapia. Makoa pusaka sona pulung naik mo bawelase. Kelaeng bou marau ke haungan taku haungan, sampikan taku sampikan. Ore wade ke taku pate hami. Timonang u rareke. Su limang Mawu Ruata sembah nama tempale de maralending nitanda makakila masasarawelo. Ia tamataku uma kapura. Mengala e waliung nonsong sinanging su wembang bombang tamaralong sahere. Lumintu e wau waleku lisadeng banalaku. Lumintu tumatingara langi ore leke tumatingara bituing. Napelo e su relahe ia metatinena. Mangenaeng bulang su langi metatia u mandau. Mensang sude elo mapia. Kai angkung Mawu Kaselaenge su limang Ratung kawasa. Suau se Yesus Kristus ketawe apa elo ralai. Elo mang mapia. Ku tangu ia nimarengke, ia nimarengke, timempang, ia timempang. Dimaleng suka malukarenge suka gagiong ke di manu. Tempo lo mapia lambung ta kurange apa. Tinuhu kere suga ke dopina karima. Napelo e su mahtene naung to su kadatene. Ia limumpang daralenge simila pinakapia. Ia himaung kalu nagau mahune ungke kalu sinoang ungke hilange onto upa daraleng. Tinuhu su ralung tampungang su wadau pedimpolong. Ore ke kalu timuwo su wake himete su mararending. Kalu pepedisange mededau, petahitiange mededakulu. Angu mantang lalolangeng so mantumu wale mantumendang. Su pusige kunda ke pegeng kau nerangi su au se Yesus Kristus. Ku kai kalu liwang takaliwang, selungang takaselungang. Kalu range kai kaketung baharia, kai kakinting usahaku. Kaketune wade kai adate, kakintinge kai hormate. Angkung i Bataha kai pia lawe peli. Kai angkung i Bataha Lawo sentawe apa lawe peli, masasampa lawewe mele sanga. Datung lawe lo hombang sen taku limbageng, taku limbageng, liwuaheng taku liwuaheng. Taku limbageng wera, liwuaheng wisara. Dia bera kona hagi, bisara kona hagi. Bera ipemata lawe, bisara ipemoso. Ia e ke au si Gumansa Bela si Manoperangi, kakakoko si Genggona kai sebeng tamata ku makapura. Dalai tanae kanawo, mapia dai e kadeho. I yupung tinumpae peta talombangi mu kalu timuwo mapia. Pengarakeng ngamure. Pengahundang tanu he. Pengetua merau kalungi. Pengintingang karulu e. Ku senta kubuhungang u tulo maka ubu sedadalu. Su pusige dau ke pia buang kalu dinure bura ena mesi magira, karulunge si marabu ino makaluwing benging sembanua. Ku ini ke makatatialang pekakomore su tempo ini. Tatialang tatarima kase su genang u jamaate GMIST Syaloom Lenganeng. Lembone lai tatialang kasasembahu komore su tampungang lawo su patiku dunia. Kalawo na sengkatau re adating. Lelange kalu ke sen taku sesuha. Daunge makoa lungin sembanua. Ku semangara e waliung koko dilonsong, baliung tate bale nighora i makaumbala kipung suli mambiang. Baliung ia sa pinakahoro su kamang Duata su amamurang i Genggona. Ipanuang kalu lawi, kalu tamang, kalu tahurending sembanua. Sen tempone taku tuang. Tuangeng taku tuangeng. Obehkan taku obehkan. Tuang tuang iliku. Obe pinatembuliling. Ure timadong ne kaise ubse. Bangen nanawo timandung nana. Tanae kakahakane timadung banua, doreng tamasenge mange de kerapa ruah tamanirega. I Genggona mone nang kota. Nahaka ta onggange, tawe sagiasane. Narengge suli mambia. Su pale diambia mobalo ingkar umure ore lai kadadalu. Kalawo na sengkatau re dahteng. I kite ke sengkanaung natampung su sahelo ini ke sengkapegiong daralo pondo rumah ku dame. Pia tatana kayu pura-pura. Somahe kai kehage, pantuhu makasalentiho. Pakarahi alai makahago makatulung. Kai ror si Genggona. Ku sentawe apa we lo mame kai su barong karaumure ore kadadalu. Mengke pahundingang kebi patiku anau kawanua. Su ganange tumbu e pahundingang kebi patiku jamaatu Syaloom Lenganeng, maneta bou tembonange ore lai metakan dia munarane. Patiku anau kawanua su taumata lawo, maneta bou tembonange sarang kebi patiku anau kawanua. Sentaka ulangi setede mu dunia suka roko si Mongata suau se Yesus Kristus. Dia makapadi sarang ini. Mari. Jamaate lehaungang dumarisi, i kite mengusi upasasamara suara seini, dingangu kakantari dumare. Ada ke megau se sikit lagi. Mendani timpe ku sino kore di nanu salama. Surano nang marwasa mangile ite mati mora, ibe se kasadia so tenong kahira. Dengan demikian, Ibu sukacita, baik terima kasih yang telah diserahkan oleh jemaat di halaman gereja. Tersedia nomor umum di pastori jemaat. Untuk itu mengundang Bapak Camat Tabukan Utara, Ketua Majelis bersama Ibu, seluruh pimpinan jemaat bersama Ibu, untuk ucapan bersama di pastori jemaat. Untuk itu, saya Ini siapa tuh? Ini kita mampir enggak? Come on. Silakan.